از اون صدوقیأن کی مرده‌یأنٚ دوواره زنده بوستنَ اینکار کونیدی، بموییدی عیسی ورجه و اونَ وورسه‌یید: اوستاد، موسی امره بینیویشته کی اگه ایتأ مردأکٚ برأر خو زنَ بی اولاد بنه و بیمیره، او مردأی وا او زنأکَ ببره کی خو برأرٚ ره ایتأ نسل باقی بنه. هفتأ برأر بید. اولی برأر زن ببرده، ولی بی‌زأی بمرده. پس دومی برأر او ویوه زنأکَ ببرده، ولی اونم بی‌زأی بمرده. سومی برأرم هطو بوبوسته. اطویی هیتأ جٚه او هفتأ برأر زأکی بجا ننه. آخرٚ سر او زنأکم بمرده. بوگو بیدینیم روزٚ قیامتٚ ره او زنأی کویتأ جٚه اوشأنٚ زن بحیساب أیه؟ چره کی هر هفتأ برأر اونَ ببرده بید. عیسی اوشأنَ بفرمأسته: یعنی گومرا نیییدی، انٚ وسی کی نه خودا کلامَ خب شنأسیدی، نه خودا قدرتَ؟ چره کی وختی مرده‌یأن دوواره ویریزیدی، نه زن بریدی، نه مردَ بیدی، بلکی آسمانٚ فرشته‌یأنٚ مأنستن بیدی. ولی در موردٚ مرده‌یأنٚ قیام کودن، مگر موسی کیتابٚ دورون نخوأندیدی کی بوته ماجرا دورون چوطو خودا اونَ بفرمأسته: منم ایبراهیمٚ خودا، ایسحاقٚ خودا و یعقوبٚ خودا؟ اون مرده‌یأنٚ خودا نییه، بلکی زنده‌یأنٚ خودایه. پس شومأن خیلی گومراهیدی. ایتأ جٚه دینٚ علما بمو جلو و اوشأنٚ بوگو بیشتأوَ بیشنوسته. چون بیده عیسی ایتأ خورم جواب اوشأنَ بده، اونَ وورسه: شریعتٚ تومامٚ حکمأنٚ دورون کویتأ پیله‌تره؟ عیسی اونَ بفرمأسته: او حکمی کی تومامٚ حکمأنٚ جا پیله‌تره انه کی ای ایسرائیل، گوش بوکون. خوداوند امی خودا یکتا خوداونده. خوداوند تی خودایَ تومامٚ تی دیل و تومامٚ تی جان و تومامٚ تی فکر و تومامٚ تی قوتٚ امرأ محبت بوکون. دومی حکم انه: تی همساده‌یَ تی جانٚ مأنستن محبت بوکون. ا دوتأ حکمٚ جا پیله‌تر ننه. او دینٚ عالم اونَ بوگفته: خب بفرمأستی اوستاد. رأس‌رأسی خوداوند ایتأیه و غیرٚ اون هیچ خودایی وجود نره. و انکی اونَ تومامٚ امی دیل و تومامٚ امی عقل و تومامٚ امی قوتٚ امرأ محبت بوکونیم و امی همساده‌یَ خودمأنٚ جانٚ مأنستن محبت بوکونیم، جٚه تومامٚ سوجنه‌نی پیشکشیأن و قربانیأن پیله‌تره. وختی عیسی بیده کی عاقیله جواب بده، اونَ بفرمأسته: خودا پادیشاهی جا دور نیی. بعدٚ اون ده هیکس جرأت نوکوده اونَ چیزی وورسه. وختی کی عیسی معبدٚ صحنٚ دورون تعلیم دیی، وورسه: چره دینٚ علما گیدی مسیح داوودٚ پسره؟ داوود خودش روح‌القدسٚ ایلهامٚ امرأ بوگفته: خوداوند می خوداوندَ بوگفته: می رأسٚ دس بینیشین، تا کی تی دوشمنأنَ تی پا جیر تأودم. اگر داوود خودش اونَ خوداوند دوخوأنه، اون چوطو تأنه داوودٚ پسر ببه؟ تومامٚ مردوم دیلخوشی امرأ اونٚ گبأنَ گوش کودیدی. پس خو تعلیمٚ دورون بفرمأسته: دینٚ علما جا دوری بوکونید، کی دوست دأرید درازٚ عبا امرأ راه بیشید و مردوم شهرأنٚ بازارٚ دورون اوشأنَ سلام بیگید. کنیسه‌یأنٚ دورون بهترین جا جیگایَ بدأرید و مهمانیأنٚ دورون مجلسٚ جور بینیشینید. جٚه ای طرف ویوه زناکأنٚ مال و منالَ فوریدی و جٚه ای طرفٚ دیگر تظاهرٚ وسی خوشأنٚ دوعایَ طولٚ درازی دیهیدی. اشأنٚ موجازات ویشترَ بی. عیسی معبدٚ صندوقٚ جلو نیشته‌بو و مردومیَ کی اعانه‌یأنٚ صندوقٚ دورون پول تأوده‌ییدی فندیرستن دوبو. خیلی جٚه پولدارٚ آدمأن پیله پیله پول فدییدی. بازین ایتأ فقیرٚ ویوه زنأی بمو و دوتأ کوجدأنه سکه تأوده صندوقٚ دورون. بازون عیسی خو شاگردأنَ دوخوأده و اوشأنَ بوگفته: آمین شمرَ گم، ا فقیرٚ ویوه زنأی تومامٚ اوشأنٚ جا کی پول تأوده‌ییدی صندوقٚ دورون ویشتر هدیه فده. چره کی اوشأن همه‌تأ جٚه خوشأنٚ ایضافه مال فدییدی. ولی ا زنأی خو فقیری‌یٚ امرأ هر چی کی دأشتی، یعنی تومامٚ خو روزی‌یَ فده.